محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. އާދެ، އަޅުގަނޑު ކުރިޔަށް މި ގެންދަނީ ޚުލަފާއު ރާޝިދޫން ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ޚިލާފަތުގެ ވާހަކަ. އާދެ، އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބަޔާންކޮށްލެވިފައި ވާނީ އެންމެ ފަހުން އެކަލޭފާނުގެ ބައެއް ބައެއް މަޢުލޫމާތުތައް. އާދެ، މި ބައްދަލުވުމަށް ވަޑައިގެން އެންމެހާ ބޭފުޅުން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، އެގޮތުން އަޅުމެން ބަޔާންކޮށްފަ ވާނެ ނަންފުޅާ، ނަސަބުފުޅާ، އަބިއަބި ކަނބަލުންނާ، ދަރިދަރި ކަނބަލުންނާ، ހިޖުރަ ކުރެއްވުމާ، އިސްލާމްކަމާ، ނަބިއްޔާ ސައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހުގަ އެކަލޭފާނު މުލާޒަމަތުކޮށް ހުންނެވުމާ، ބައެއް މަތިވެރި ކަންކަމާ، އެކަލޭފާނަށް އިލްހާމް ކުރެވުނު ބައެއް ކަންކަމުގެ ވާހަކަ. ނުވަތަ އެކަލޭފާނު ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ އާޔަތްތަކާ ދިމާވެގެން ދިޔަ ތިން ވާހަކައެއް. އެއްނު، އެއަށްފަހު ޚިލާފަތު އެކަލޭފާނުގެ، އެއަށްފަހު އެކަލޭފާނަށް އަމީރުލް މުއުމިނީންގެ ލަޤަބު ދެއްވުނު ޙާދިސާ. އާދެ، ދެން އެއަށްފަހު ޚިލާފަތުގަ ހިނގި ބައެއް ކަންތައްތަކަށް އިޝާރަތްކޮށްލެވޭތޯ ބަލާނަން. އާދެ، ޚިލާފަތަށް ބަލާއިރު އަޅުމެންނަށް އެކަލޭފާނު އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ފަހުގަ އެކަލޭފާނުގެ ބަލި ޙާލަތު ގަދަވެގެން ދިޔަ. ދެން މީސްތަކުން އެއްވިއޭ، جمع الناس إليه فقال إنه قد نزل بي ما قد ترون ولا أظنني إلا ميت لما بي. އެކަލޭފާނު ބަޔާންކުރެއްވިއޭ، ތިޔަބޭކަލުންނަށް ފެނިވަޑައިގަންނަވާނެ މިހާރު ތިމަން ކަލޭފާނުގެ ޙާލަތު. ولا أظنني إلا ميت. ތިމަން ކަލޭފާނު ހީފުޅު ކުރައްވަނީ ތިމަން ކަލޭފާނަކީ މިހާރު މައްޔިތެކޭ. وقد أطال الله أيمانكم من بيعتي. މިހާރު ތިމަންގެ މި ބައިޢަތު ދޫކޮށްލުން ކައިރިވެފަ މިވަނީ. وحل عنكم عقدتي ورد عليكم أمركم. ދެން ތިމަން ކަލޭފާނުގެ މި ވެރިކަން މިހާރު ބޭފުޅަކާ ޙަވާލު ކުރައްވަން އެބަޖެހޭ. ورد عليكم أمركم، ތިޔަބައިމީހުންގެ ވެރިކަން އެހެން ބޭފުޅަކަށް ރައްދު ކުރައްވަން އެބަޖެހޭ. فأمروا عليكم من أحببتم، ތިޔަބައިމީހުން ބޭނުންފުޅު ވަނީ ކޮން ބޭފުޅެއްތޯ ވެރިޔަކަށް އިސްކުރަން. فأمروا عليكم من أحببتم فإنكم إن أمرتم في حياتي كان قدرا ألا تختلفوا بعدي. ވާއްމިރު، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ތިޔަބައިމީހުން މައްޗަށް ވެރިއެއް އެބަ އައްޔަން ކުރައްވަމޭ، އެއީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ. މަރުވުމުގެ ކުރީގަ ވެރިއެއް އައްޔަން ކުރެއްވީމަ މައްސަލަ ޖެހުމުން ދުރުހެލިވާނެ. وتشاور الصحابة، ދެން ކޮންމެއަކަސް ޞަޙާބީ ބޭފުޅުންގެ މެދުގަ މަޝްވަރާ ކުރެވުނު. وكل يحاول أن يدفع الأمر عن نفسه ويطلبه لأخيه. فقالوا رأينا يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيك. ދެން އެބޭފުޅުން ބަޔާން ކުރެއްވިއޭ، ތިޔޮމެންގެ ރައުޔަކީ ކަލޭގެފާނުގެ ރައުޔުފުޅެއް ހަމަ. قال فاحملوني حتى أنظر الله ولديني ولعبادي. ދެން ބަޔާން ކުރެއްވިއޭ، فأمهلوني، ފުރުޞަތެއް ދެއްވާށޭ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ބަޔާން ކުރައްވާނަމޭ ކޮން ބޭފުޅެއްތޯ. فدعا أبو بكر عبد الرحمن بن عوف. ދެން އަބީބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ޢަބްދުއްރަޙްމާނު އިބްނު ޢައުފަށް ގޮވާލައްވާ ބަޔާން ކުރެއްވިއޭ، أخبرني عن عمر بن الخطاب، فقال له ما تسألني عن أمر إلا وأنت أعلم به مني. ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބާ ބެހޭގޮތުން ސުވާލު ކުރެއްވިއޭ ޢަބްދުއްރަޙްމާނު ބުނު ޢައުފަށް، ކޮން ބޭފުޅެއްތޯ އެއީ؟ ދެން ޢަބްދުއްރަޙްމާނު ބުނު ޢައުފަށް ވުރެ ޙަޤީޤަތު އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ދެނެވަޑައިގަންނަވާނެ. އެއްނު، ما تسألني عن أمر إلا وأنت أعلم به مني. ތިބާ ތި ސުވާލު ކުރައްވާ ކަމަށްވުރެ ކަލޭގެފާނު އައުލާވެގެންވޭ އެނގިވަޑައިގަތުން. فقال أبو بكر وإن، فقال عبد الرحمن بن عوف هو والله أفضل من رأيك فيه. ثم دعا عثمان بن عفان. ދެން ޢުސްމާނު ބުނު ޢައްފާނަށް ގޮވާލެއްވި. ހަމަ ޢުސްމާނު ބުނު ޢައްފާނުގެ ފަރާތްޕުޅުން ވެސް މި ސުވާލު ކުރައްވަނީ ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބާ ބެހޭގޮތުން. ބަޔާންކުރޭ، أنت أخبر به. فقال على ذلك يا عبد الله. فقال عثمان اللهم علمي به أن سريرته خير من علانيته وأنه ليس فينا مثله. ބަޔާންކުރެއްވި އެފަދަ ބޭފުޅެއް ނުވޭ، ޢުސްމާނު ބުނު ޢައްފާން ބަޔާންކުރެއްވި އެފަދަ ބޭފުޅެއް ނުވޭ، ކަލޭގެފާނަށް ބޮޑަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑަށް ފެންނަ ގޮތުގަ އެއީ ވަރަށް ރަނގަޅު ބޭފުޅެކޭ، ނެތޭ އެފަދަ ބޭފުޅެއް ތިޔޮމެންގެ ތެރޭގަ. އެހެންމާ އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު މިގޮތަށް މި ކަންތައްތައް ކުރެއްވީ ވެރިއެއް އައްޔަން ކުރެއްވުމުން. ހަމަ އެގޮތަށް އެކި އެކި އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ އަރިހުން އަންޞާރީންނާ މުހާޖިރުންގެ އަރިހުން ސުވާލު ކުރެއްވެވިއޭ، ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބާ ބެހޭގޮތުން، وكلهم برأي واحد في عمر إلا طلحة بن عبيد الله، ما أنت قائل لربك إلا سألت عن استخلافك عن عمر علينا وقد ترى غلظته. ހަމައެކަނި ޚިލާފު ވަޑައިގަތީ ޠަލްޙާ ބުނު ޢުބައިދިއްލާ. ޠަލްޙާގެ ރައުޔު އެހެން ބޭފުޅުންނާ ތަފާތު. ބަޔާން ކުރަނީ އެކަލޭގެފާނަކީ ހަރުކަށި ބޭފުޅެކޭ، ޢުމަރު ބުނު އިބްނުލް ޚައްޠާބަކީ. فقال أبو بكر: أجلسوني، أبالله تخوفوني؟ خاب من تزود من أمركم بظلم، أقول اللهم استخلفت عليهم خير أهلك. ثم كتب عهدا مكتوبا. ދެން އެކަލޭގެފާނު އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ލިޔުއްވި ސިޓީފުޅެއް. މަދީނާގެ ބޭފުޅުންނާ އަދިވެސް އެހެން އެހެން ބޭފުޅުންނަށް، އެކި އެކި ރަށްތަކުގެ ބޭފުޅުންނަށް. ދެން މި ސިޓީފުޅު މިއޮތީ ބަޔާންކުރެވިފަ. އާދެ، ސިޓީފުޅުގަ މިވަނީ ﷲގެ އިސްމުފުޅުން ފެށުމަށް. މި ސިޓީކޮޅުގަ މިވަނީ، بسم الله الرحمن الرحيم، هذا ما عهد أبو بكر بن أبي قحافة في آخر عهده بالدنيا خارجا منها. މިއީ ދުނިޔޭގެ އެންމެ ފަހު އަހުދެއްގެ ގޮތުގަ މިވަނީ، وعند أول عهده بالآخرة داخلا فيها، حيث يؤمن الكافر ويوقن الفاجر ويصدق الكاذب، إني استخلفت عليكم بعدي عمر بن الخطاب. ތިމަންކަލޭގެފާނު ޚަލީފާއެއް ގޮތުގަ ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބު އިޚްތިޔާރު ކުރައްވައިފި. فاسمعوا له وأطيعوه، އެބޭފުޅަށް ކިޔަމަންވެ ބޯލަނބާށޭ. وإني لم آل الله ورسوله وديني ونفسي وإياكم خيرا، ރަނގަޅު ބޭފުޅެކޭ. فإن عدل ذلك ظني به علمي فيه، وإن بدل فلكل امرئ ما اكتسب، فالخير أردت ولا أعلم الغيب. ތިމަން އެދެނީ ހެޔޮގޮތެއް، ޣައިބެއް ނޭނގެ، ޣައިބު އެނގިވަޑައި ނުގަންނަ. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. އެހެންވީމަ މީ އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ސިޓީފުޅު. وعن عبد الله بن مسعود قال: أفرس الناس ثلاثة، العزيز حين قال لامرأته، والتي قالت، وأبي بكر حين تفرس في عمر بن الخطاب. ފަރަސްވެރިކަމަކީ ވާހަކައެއް ކިޔައީ މި ދެކޭ ގޮތް ދޯ؟ ޣައިބެއް ނޭނގޭނެ ނަމަ ސޭނަ ވިސްނޭ ގޮތް. މިވެނި މީހަކީ މިވެނި ރަނގަޅު މީހެކޭ. އެހެންމަ އެގޮތަށް އިބްނު މަސްޢޫދު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ބަޔާން ކުރައްވަނީ، އެންމެ ބޮޑަށް ކަންކަން ދިމާވާ މީހުން ތިން މީހެކޭ، ތިން ބޭފުޅެކޭ. ޢަޒީޒު، އޭނާގެ އަންހެނުންނަށް ބަޔާންކޮށް، أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. والتي قالت يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. އޭގެ ތެރޭ އެއްބޭފުޅެއް ގޮތުގަ ބަޔާންކުރަނީ އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު، އެކަލޭގެފާނު ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވުން. އާދެ، އެއަށްފަހު މީ އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު، އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ޚިލާފަތަށް ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބު އިސްކުރެވުމާ ބެހޭގޮތުން. އެއަށްފަހު އެންމެ ފުރަތަމަ އަޅުމެން އެނގޭނެ އަބޫބަކުރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުއަށް ދެވުނު ލަޤަބަކީ ކޮބާ؟ މުސްލިމުންގެ ފުރަތަމަ ޚަލީފާ. އެހެނަސް ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބަށް ދެވުނު ލަޤަބަކީ ކޮބާ؟ ކޮންމެވަރަކަށް އެނގިލައްވަން. އަމީރުލް މުއުމިނުންގެ އަމީރެއް. އެހެން، އަމީރުލް މުއުމިނީން. ކިހިނެއް މި ލަޤަބު ދެވުނީ؟ އެއީ ޙާދިސާއެއް އެބަވޭ. ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު كتب إلى عامله بالعراق، ޢިރާޤަށް ސިޓީ ފޮނުއްވި. أن ابعث إلي برجلين جلدين نبيلين، ވަރުގަދަ ދެ ބޭފުޅުން ފޮނުއްވާށޭ، أسألهما عن العراق وأهله، އެ ދެ ބޭފުޅުންނާ މެދު ޢިރާޤާ ޢިރާޤުގެ އަހުލުވެރިންނާ މެދު ސުވާލު ކުރެއްވުމަށް. فبعث إليه صاحب العراق بلبيد بن ربيعة، ޢަދިއްޔު ބުނު ޙާތިމް ފޮނުއްވިއޭ. އެބޭފުޅުން މަދީނާއަށް ވަޑައިގަތޭ. فأناخا راحلتهما بفناء المسجد ثم دخلا المسجد. ކޮންމެއަކަސް އެދެބޭފުޅުން، އެދެބޭފުޅުންގެ ސަވާރީ އެއްސެވުމަށްފަހު މިސްކިތަށް ވަދެވަޑާގަންނެވިއޭ. فوجدا عمرو بن العاص، އެދެބޭފުޅުންނަށް ފެނިވަޑާގަތީ ޢަމްރު ބުނު ޢާޞް. فقالا له استأذن لنا على أمير المؤمنين عمر. އެބޭފުޅުން ބަޔާންކުރެއްވިއޭ، ކޮބާތޯ އަމީރުލް މުއުމިނީން ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބް، ތިޔޮންމެން މި އެބޭ ބައްދަލު ކުރެވުމަށް އިޒްނައަށް އެދިވަޑާގަންނަވާށޭ. فوثب عمرو فدخل على عمر. ދެން ޢަމްރު ބުނު ޢާޞް ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު އަރިހަށް ވަޑައިގެން ބަޔާންކުރެއްވިއޭ، السلام عليك يا، އޭ ތިބާގެ މައްޗަށް ސަލާމް އޮއްޓޭ، އަމީރުލް މުއުމިނީން. ދެން ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބް، ޢުމަރު ބަޔާންކުރެއްވިއޭ، ما بدا لك في هذا الاسم، ކިހިނެއްހޭ ތި ނަން ތި އައީ؟ لنتخرجن مما قلت. قال نعم. فقدم لبيد بن ربيعة وعدي بن حاتم فقال لي استأذن لي على أمير المؤمنين، فقلت أنتما والله أصبتما اسمه، إنه أمير ونحن المؤمنون. ދެން ބަޔާންކުރެއްވިއޭ، استأذن لنا، އެމީހުންނަށް އިޒްނަ ދެއްވާށޭ ވަދުމަށް އަމީރުލް މުއުމިނުންގެ ކުރިފުޅު މައްޗަށް. فقلت، ބަޔާންކުރޭ، أنتما والله أصبتما، ތި ދެބޭފުޅުން ރަނގަޅަށޭ ތި ބަޔާންކުރެއްވީ، ތިމަންނަޔަކީ އަމީރޭ، ތީ މުއުމިނުންނޭ ތީ. އެހެންވީމަ އެގޮތުން އެކަލޭގެފާނަށް އަމީރުލް މުއުމިނީންގެ ލަޤަބު މިދެވުނީ. ދެން މިއަންނަނީ އަޅުމެންނަށް އެނގޭނެ އެކަލޭގެފާނު 10 އަހަރު ވަންދެން ޚިލާފަތުކަން ކުރެއްވި. ކިތައް އަހަރު؟ 10 އަހަރުފުޅު. ދެން އަޅުމެންނަށް އެނގޭނެ އަބޫ ލޫލޫ ކިޔޭ މީހެއް، މަޖޫސީ މީހެއް. އޭނާ އެކަލޭގެފާނު ނަބީ، ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ޝަހީދުކޮށްލި. ފަތިސް ނަމާދުގަ ހުންނަވަނިކޮށް. އެހެން އެ ޙާދިސާ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރު، كان عمر بن الخطاب لا يترك أحدا من العجم يدخل المدينة، فكتب المغيرة بن شعبة إلى عمر. ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބް لا يترك أحدا، އެއްވެސް މީހެއް ދޫނުކުރައްވައޭ، ޢަޖަމީންގެ ތެރެއިން، يدخل المدينة، އެ މީހެއް ނަމަ މަދީނާ ވަދޭ. ޢަޖަމީންނަކީ ޢަރަބި ނޫން މީހުން. ދެން މުޣީރަތު ބުނު ޝުޢުބާ ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބަށް ސިޓީއެއް ފޮނުއްވި. أن عندي غلاما، ތިމަންގެ ވޭ އަޅެއް، نجارا، ވަޑާންކުރާ މީހެކޭ، نقاشا حدادا، ދަގަނޑު އެއްޗެއް ހަދާ ވަޑާންކުރާ މީހެކޭ، فيه منافع لأهل المدينة، މަދީނާގެ މީހުންނަށް ވަރަށް ފައިދާވާނެ އޭނާގެ ފަރާތުން. فإني رأيت أن تأذن لي أن أرسل به فعلت، فأذن له، وكان قد جعل عليه كل يوم درهمين. ދެން މި ބަޔާން ކުރަވަނީ، فإن رأيت أن تأذن لي أن أرسل به فعلت. ތިބާ އިޒްނަ ދެއްވާފި ނަމަ، އެ ވެރިޔާ އިޒްނަ ދެއްވާފި ނަމަ، أن أرسل به فعلت، އޭނަ ކަލޭފާނު އަރިހަށް ފޮނުވާނަމޭ. އަބޫ ލޫލޫ. فأذن له، އިޒްނަ ދެއްވިއޭ، وكان قد جعل عليه كل يوم درهمين. ދެން ކޮންމެ ދުވަހަކު އަބޫ ލޫލޫއަށް ދެނީ 2 ދިރްހަމެއް. وكان يدعو أبو لؤلؤ وكان مجوسيا في أصله فلبث ما شاء الله. ދެން އޭނަ މުޣީރަތު ބުނު ޝުޢުބާގެ އަރިހުގަ ހުންނެވި މަސައްކަތް ކުރަމުން، ވަޑާންކުރާ މީހެކޭ. ثم إنه أتى عمر يشكو إليه كثرة خراجه. فقال له عمر، ما تحسن به من الأعمال؟ قال، نجار نقاش حداد. فقال عمر، ما خراجك بكبير في كنه ما تحسن من الأعمال. قال، فمضى وهو متذمذم، ثم مر بعمر وهو قاعد، قال، ألم أحدث أنك تقول لو شئت أن أصنع رحى تطحن بالريح فعلت؟ قال أبو لؤلؤ، لأصنعن رحى يتحدث به الناس. ކޮންމެއަކަސް فقال له عمر، ما تحسن من الأعمال؟ އަބޫ ލޫލޫއަށް ސުވާލު ކުރެއްވިއޭ، ތިކަން ކުރަން ރަނގަޅަށް އެނގޭތޯއޭ؟ ބަޔާން ކުރެއްވިއޭ، ތިމަންނަޔަކީ ވަޑާންކުރާ މީހަކީމޭ. فقال عمر، ما خراجك بكبير في كنه ما تحسن من الأعمال. فمضى وهو يتذمذم، ثم مر بعمر وهو قاعد، قال، ألم أحدث أنك تقول لو شئت أن أصنع رحى تطحن بالريح فعلت؟ قال أبو لؤلؤ، لأصنعن لك رحى يتحدث بها الناس. ކޮންމެއަކަސް އެކަލޭގެފާނު ޢުމަރަށް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ނުތަނަވަސްކަމެއް މި އުފެދިގެން މިދިޔައީ. ނަތީޖާއަކަށް ވެގެން ދިޔައީ، އެކަލޭ އަބޫ ލޫލޫ ހަންޖަރެއް ހެދުމަށްފަހު ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބަށް ގަޔަށް އެ ހަންޖަރުން ހަމަލާ ދިނުމެއް. އަދި މި ޚުލާސާކޮށް، މި ޙާދިސާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަން އޮތް ކަމަކީ. އަދި ދެން އެއަށްފަހު ޚިލާފަތުގަ ހިނގި އެންމެ މުހިއްމު އެއް ޙާދިސާއަކީ ޤާދިސިއްޔާ ހަނގުރާމައެއް. އެއީ ހިޖުރަ 14 ވަނަ އަހަރުގައި. އެ ހަނގުރާމަ ހިނގި ގޮތް ކޮންމެސް ވަރަކަށް ކިޔާލަދީފަ ނިންމާލާނީ. عزم عمر على غزو العراق بنفسه واستخلف على المدينة علي بن أبي طالب. ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބު ޢިރާޤަށް ވަޑައިގެންނެވިއޭ، އެކަލޭގެފާނު ހަނގުރާމަ، ޢިރާޤުގެ މީހުންނަށް ހަނގުރާމަ ކުރެވުމަށް، واستخلف، މަދީނާއަށް އިސްކުރެއްވި ޢަލީ ބުނު އަބީ ޠާލިބެއް. ޢަބްދުއްރަޙްމާނު ބުނު ޢައުފް ބަޔާންކުރޭ، إني أخشى إن كسرت أن يضعف المسلمين في سائر أقطار الأرض، وإني أرى أن تبعث رجلا وترجع أنت إلى المدينة. ޚުދު ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބުވެސް އެ ހަނގުރާމައިގަ ބައިވެރިވަޑައިގަތުމަށްޓަކައި ޢިރާޤަށް ވަޑައިގެންނެވި. އެހެނަސް ޢަބްދުއްރަޙްމާނު ބުނު ޢައުފް ބަޔާންކުރެއްވި، ކަލޭގެފާނު ވަޑައި ނުގެން މަޑުކުރައްވާށެވެ. فاستوعب عمر وباقي الصحابة رأي عبد الرحمن بن عوف، فقال عمر: فمن ترى أن تبعث؟ ދެން ޢަބްދުއްރަޙްމާނުގެ ރައުޔުފުޅަށް ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބު ވިދާޅުވޭ، ރަނގަޅު ރައުޔުފުޅެކޭ ތީ. ދެން ކާކުތޯއޭ މަ ފޮނުއްވަންވީ ވެރިއެއްގެ ގޮތުގަ؟ ބަޔާންކުރޭ، الأسد بن براثنه، ސަޢުދު ބުނު އަބީ ވައްޤާޞް. ފޮނުއްވާށޭ، ސަޢުދު ބުނު އަބީ ވައްޤާޞް. ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބު ރުހިވަޑައިގެންނެވި. ދެން ސަޢުދު ބުނު އަބީ ވައްޤާޞް ވަޑައިގެންނެވި ޢިރާޤަށް. 4000 ލަޝްކަރުގެ ޢަދަދަކީ، ބުނެވޭ 6000 ކަމުގައިވެސް. ޢުމަރު ބުނު ޚައްޠާބު ބަޔާންކުރޭ، والله لأرمين ملوك العجم بملوك العرب، فأمر سعدا أن يجعل الأمراء على القبائل. ދެން ސަޢުދު ބުނު އަބީ ވައްޤާޞް އެކި އެކި ޤަބީލާތަކަށް ވެރިން އައްޔަން ކުރެއްވިއޭ. وكان في هذا الجيش من الصحابة ثلاثمائة وبضعة عشر. ޞަޙާބީންގެ ޢަދަދު 300އަށްވުރެ ގިނައޭ. އޭގެ ތެރޭގަ، 300ގެ ތެރޭގަ ބަދުރު ހައްދިޔަ ބޭފުޅުން ވީ، ބަދުރު ހަނގުރާމައިގެ ބައިވެރި ބޭފުޅުން. ގިނަ ބޭފުޅުންނަކީ ޞަޙާބީ ބޭކަލުންގެ ދަރިދަރިކަލުންނޭ. واجتمع رأي الفرس على رستم فخرج معه ثمانون ألفا. އެހެންނަމަވެސް އެމީހުން ފާރިސީންގެ ޢަދަދަކީ 80,000. އަދި ކޮންމެއަކަސް ސަޢުދު ބުނު އަބީ ވައްޤާޞް، ރިބީޢު ބުނު ޢާމިރު ރުސްތުމްގެ އަރިއަށް ފޮނުއްވި. ފުރަތަމަ ހަނގުރާމަ ފެށުމުގެ ކުރިން މި ފޮނުއްވީ ރުސްތުމްގެ އަރިއަށް. ފުރުސްގެ ވެރިއެއްގެ ގޮތުގަ ހުރި ރުސްތުމް އެވެ. ރުސްތުމްގެ އަރިއަށް މި ފޮނުއްވީ ކާކު؟ ރިބީޢު ބުނު ޢާމިރު. فدخل عليه وقد زينوا مجلسه بالنمارق. ދެން ރިބީޢުގެ އެތާ ރުސްތުމް އެމީހުންގެ މަޖިލިސް ވަނީ، އަޅުމެން އެނގޭނެ ރަސްގެފާނުގެ މަޖިލިސް ވަރަށް ރީތިވާނެ. އެންނު. ފަށުއިންނާ އެކި އެކި ވަރަށް ރީތިކޮށް އެ މަޖިލިސް ވަނީ ހެދިފައި. وأظهروا اليواقيت واللؤلؤ الثمين، އެންމެ ރީތި ޔާޤޫތާ، ޒަބަރުޖަދާ، އެންމެ ރީތި އަގުބޮޑު އެއްޗިސް ވަނީ ޒީނަތްތެރި ކުރެވިފައި. އަދި ތާޖެއް ވަނީ ތުރުކުރެވިފަ، އެޅުވިފަ، ރުސްތުމްގެ އިސްތަށިފުޅުގެ މަތީގަ. وقد جلس على سرير من ذهب، އިށީނދެ އިންނެވި އެނދު ވަނީ އަސްލު ރަނުންނޭ. ودخل ربيع، އެހެނަސް ރިބީޢު ވަޑައިގަތީ އާދައިގެ ހެދުންކޮޅެއްގައި. ހެދުންކޮޅު މިވަނީ ބާވެގެން ގޮސް، އެކި އެކި ހެދުންކޮޅު ވަނީ ވީދިފަ. وسيف وترس وفرس قصيرة، އާދައިގެ ކަނޑިކޮޅަކާ، އާދައިގެ ބޮލުގަ އަޅާ އެއްޗަކާ، وفرس قصيرة، އާދައިގެ ގޮތަކަށް އެކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެން. فلم يزل راكبها حتى داس بها طرف البساط. އާދައިގެ އަސްކޮޅަކަށޭ ސަވާރުވެގެން އިންނެވި. ދެން ރިބީޢު ވަޑައިގެންނެވި، އެ ގޮސް ދޫލާގެ ކޮޅާ ހިސާބަށް ވަޑައިގެންނެވި. ثم نزل وربطها، ދެން އެއްކަލަ އަސްކޮޅު އެއްސެވިއޭ ދޫލާގެ ކޮޅާ ހިސާބުގަ. މި ދޫލައި ފަހުގަ ދެން ރަސްގެފާނުގެ ތަޚުތު އިންނަވާނެ ދޯ. وأقبل عليه سلاحه ودرعه وبيضته على رأسه، فقالوا له: ضع سلاحك. ދެން އެކަލޭގެފާނު ކަނޑިކޮޅު، وأقبل عليه، އެކަލޭގެފާނު ކަނޑިކޮޅާ، ދަގަނޑު ދަހަނާ ކޮޅާ، على رأسه، ބޯމަތީގަ މި ބާއްޓަވާލި. ބަޔާންކުރެއްވިއޭ، އޭ ރިބީޢުއޭ، ކަނޑިކޮޅު ބާއްވަވާށޭ. فقال: إني لم آتكم، ބަޔާންކުރެއްވިއޭ ތިމަންނަ މިއައީ ހަނގުރާމަ ކުރާކަށް ނޫނޭ އަދި. وإنما جئتكم حين دعوتموني، فإن تركتموني هكذا وإلا رجعت. ތިމަން ކަނޑި މިއައީ ހަނގުރާމަ ކުރާކަށް ނޫނޭ، ބޭނުންނަމަ އަނބުރާ ފޮނުވާލައްވާށޭ. ތިމަން އިސްވެ އައީކީ ނޫނޭ، ތިބޭފުޅުން ގޮވާލެއްވީމަ، ރުސްތުމްގެ ފަރާތުން ގޮވާލެއްވީމަ މިއައީ. ރުސްތުމް ބަޔާންކުރި، ائذنوا لي، އޭނަ އިޒްނަ ދެއްވާށޭ. މިހާރު ފުރަތަމަ ބޮޑީގާޑުން މި ބަޔާން ކުރެއްވީ ތި ކަނޑިއާ އެއްޗެހި ބަހައްޓަވާށޭ. ބެހެއްޓި ބަހައްޓަވަން ބަޔާން ކުރެވެނީ، ރިބީޢު ބަޔާން ކުރައްވަނީ ތިމަން މި ހަނގުރާމަ ކުރާކަށް ނޫނޭ، ރުސްތުމްއާ ބައްދަލު ކުރާށޭ މިއައީ. ރުސްތުމް ބަޔާން ކުރޭ އޭނަ އިޒްނަ ދޭށޭ. فأقبل يتوكأ على رمحه فوق النمارق فخرق عامته، فقال له: ما جاء بكم؟ ދެން ބަޔާންކުރޭ، ކީއްކުރަންތޯއޭ ކަލޭފާނު ތި މިތަނަށް ވަޑައިގެންނެވީ؟ الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله. ދެން ރުސްތުމްގެ، އާނެ، ރިބީޢުގެ މަޝްހޫރު ބަސްފުޅު. ތިމަން މިތަނަށް މިއައި ސަބަބަކީ ﷲ އަޅުތަކުންގެ އަޅުވެތިކަމުން، ﷲ ގެ އަޅުވެތިކަމަށް ނެރުވުމަށްޓަކައި. ومن ضيق الدنيا، ދުނިޔޭގެ ނުތަނަވަސްކަމުން، ތަނަވަސްކަމަށް ނެރުވުމަށްޓަކައި. އިސްލާމްދީން ލިބުނީމަތާ ދުނިޔޭގެ ތަނަވަސްކަން އޭނަ ހިތުގަ އޮންނާނެ. އެހެންނޫން އޮންނާނީ އަނދިރިކަމެއް ދޯ ހިތުގަ. ومن جور الأديان، އެހެން ދީންތަކުގެ އަނިޔާވެރިކަމުން ގޮތްތަކުން އިސްލާމްދީނުގެ ހިދާޔަތަށް، މިނިވަންކަމަށް ނެރުމަށްޓަކައި. فأرسلنا بدينه إلى خلقه لندعو إليهم، މިކަމަށް ގޮވާލުމަށޭ ތިމަންނަ މި އައީ. فمن قبل ذلك، މިކަން ގަބޫލު ކޮށްފިނަމަ، ގަބޫލު ކޮށްފިއޭ. އެހެންނަމަވެސް މިކަން ގަބޫލު ނުކޮށްފިނަމަ، ތިޔޮންމެން ހަނގުރާމަ ކުރާހުށީމު، ﷲ ގެ ވަޢުދުފުޅު ޖެހެން. ދެން ބަޔާން ކުރެއްވޭ ކޮބައިތޯ ތި ﷲ ގެ ވަޢުދުފުޅަކީ؟ ބަޔާން ކުރެއްވޭ الجنة، ސުވަރުގެ. ﷲ ގެ ވަޢުދުފުޅަކީ ސުވަރުގެ، لمن مات، އެގޮތުގަ ހަނގުރާމަކޮށް އަވާރަވާ މީހެއް. والظفر لمن بقي، ޝަހީދު ނުވެއްޖިއްޔާ ތިޔޮންމެން އަނެއް ގޮތަކީ ޣަނީމާ މުދާ ލިބުން. ކާމިޔާބު ލިބުން. ރުސްތުމް ބަޔާން ކުރެއްވިއޭ، قد سمعت مقالتكم. ތިޔަބޭފުޅުންނަށް ރިބިޔުގެ ވާހަކަ ތިމަންނަށް އަޑުއިވިއްޖެ، ތިބޭފުޅުންނަށް އަޑުއިވިއްޖެތޯއޭ؟ فهل لكم أن تؤخروا هذا الأمر حتى ننتظر فيه تنتظروا؟ قال نعم، كم أحب إليكم، يوما أو يومين؟ ދެން ހަމަ ކިހާ ދުވަހެއްތޯ ފުރުސަތެއްތޯ ދޭންވީ؟ ވާހަކައެއް ރުސްތުމް ވިސްނާ ވަޑައިގަތުން ބަޔާންކުރޭ، ދެ ދުވަސްވަރު ދޭށޭ، ނުވަތަ ދުވަހެއް ދޭށޭ. حتى ننتظر فيه وتنتظروا؟ قال نعم، كم أحب إليكم، يوما أو يومين؟ قال لا، بل حتى نكاتب أهل رأينا ورؤساء قومنا. އެމަ ތިމަންނަ ވެރިންނާ މަޝްވަރާ ކުރާނަމޭ. فقال ما سن لنا رسول أن نؤخر هذا عند اللقاء أكثر من ثلاث. ތިން ދުވަހަށްވުރެ ގިނައިން ނުދެވޭ. ނަބިއްޔާ ސައްލަމް އެގޮތަށޭ ކަންތައް ކުރައްވާފައި ވަނީ މަޝްވަރާއަށް އެދިފަ. ހަނގުރާމަ ނުފަށާ ތިން ދުވަހަށްވުރެ ގިނައިން ނުދެވޭނެ. فانظر في أمرك وأمرهم واختر واحدا من ثلاث بعد الأجل. فقال أسيدهم أنت؟ قال لا. ދެން ސުވާލު ކުރޭ، ތީތޯ ވެރިޔަކީ؟ ލަޝްކަރުގެ ވެރިޔަކީ ރިބިޔު ތިބާތޯއޭ؟ ބަޔާންކުރޭ ނޫނެކޭ، އެހެންނަމަވެސް މުސްލިމުންނަކީ كالجسد الواحد، އެއް ހަށިގަނޑެކޭ. يجير أدناهم على أعلاهم، فاجتمع رستم برؤساء قومه. يجير أدناهم، އެންމެންނަކީ އެއްފަދަ ބައެކޭ. މައްޗެއް ދަށެއް މުސްލިމުންގެ ތެރެއަކު ނޯންނާނެ، އެއީ އެއްބަފާ ބައެކޭ، އެއްބަނޑު އެއްބަފާ އަޚުންތަކެކޭ. ކޮންމެއަކަސް ރުސްތުމް ވެރިންތައް ހާޒިރުކޮށްފައި ބަޔާން ކުރެއްވި، هل رأيتم قط أعز وأرجح من كلام هذا الرجل؟ އެމަ ރުސްތުމް ހެދި ގޮތަކީ ވެރިންތައް، އެމީހުންގެ ވެރިންތަކާ ވަޒީރުން އެންމެން ހާޒިރުކޮށްފައި ބުނަނީ، ދެންމެ އޭނަ ދެއްކި ވާހަކައަށްވުރެ ފުރިހަމަ ވާހަކައެއް އަޑުއެހިންތޯއޭ؟ ވެރިންތައް މުޅިން ރުޅި އަތުވެއްޖެ، އަތުވެ ބަޔާންކޮށްފި، معاذ الله أن تميل إلى شيء، ﷲ ތިބާ ރައްކާތެރި ކުރައްވާށި، ތިބާ މިހާރު ލެނބިލެއްވީތޯއޭ އޭނަގެ ބަހަށް؟ އަދި ތިޔޮންމެންގެ ދީން ދޫކޮށްލައްވަނީތޯއޭ ތި؟ الكلب، أما ترى إلى ثيابه، ތިބާއަށް ނުފެނޭތޯ އޭނަ ލާން ހުރި ހެދުން؟ ويلكم، ރުސްތުމް ބަޔާން ކުރެއްވޭ. އެހެންނެއް ނޫނޭ، ބަލާށޭ، އޭނަގެ ހެދުމަކަށް ނޫނޭ ބަލާނީ، އޭނަގެ ވާހަކައަށް، އޭނަގެ ހިޔާލަށް، އޭނަގެ ހިޔާލުގެ ފުރިހަމަކަމަށް ބަލާށޭ. إن العرب يستخفون بالثياب والمأكل ويصونون الأحساب. ޢަރަބިން މާބޮޑަށް ސަމާލުކަން ދޭ ކަމެއް ނޫނޭ ކެއުމާ ބުއިމާ ލާ އަންނައުނާ. فقال ابن كثير، كانت وقعة القادسية وقعة عظيمة. އެހެންމަ މީ އެ ހަނގުރާމަ ފެށުމުގެ ކުރިން ހިނގައިގެން ދިޔަ ބައެއް ވާހަކަ. އެހެންމަ މީ ވަރަށް ވަރުގަދަ ހަނގުރާމައެއް މީ. މި ހަނގުރާމައިގާ ވަރަށް ވަރުގަދަ ހަނގުރާމައެއް މީ. މި ހަނގުރާމައިގަ ވަރަށް ވަރުގަދައިން ހިނގައިގެން ދިޔަ، ޢިރާޤުގެ މީހުން، އެމީހުން އަޖައިބުވާފަދަ، އަޖައިބުވެގެން ދިޔަ ހަނގުރާމައެއް މީ. وذلك أنه لما تواجه الصفان كان سعد قد أصابه عرق النسا وخرجت دمامل في جسده، فهو لا يستطيع الركوب، وإنما هي في قصر متكئ على صدره فوق وسادة وهو ينظر إلى الجيش ويدبر أمره. އެކަލޭފާނު ސަޢުދު ބުނު، އެއީ ވެރިޔާ ދޯ؟ ސަޢުދު ބުނު އިބްނު ވައްޤާޞް، އެކަލޭފާނު ބަލި ހާލަތުގަ ވަނީ. އެކަލޭފާނު ބަލި ހާލަތުގަ، އެހެންނަމަވެސް ކަންތައްތަކުގެ އަމުރުތައް ކުރައްވަމުން ގެންދެވީ. އަދި ޚާލިދު ބުނު ޢުރުފުލޯ މާގަނޑު ވެރިއެއްގެ ގޮތުގައި ލެއްވި. މި ހަނގުރާމަ މެދުކެނޑުމެއް ނެތި ތިން ދުވަސް ވަންދެން ގެންދިޔަ. وأباد المسلمون الفيلة ومن عليه، وهبت رياح شديدة فرفعت خيام الفرس عن أماكنها وانتصر المسلمون. މުސްލިމުންނަށް ކާމިޔާބު ލިބިގެން ދިޔަ، ރުސްތުމް އަދި އޭނާގެ ލަޝްކަރު ބަލިވެގެން ދިޔައީ. އަދި އޭނާ މި ހަނގުރާމައިގަ ވަނީ މަރާލެވިފައި. އަދި އަޅުގަނޑު ހިތުން މިއަދު މި ހިސާބަށް. هذا والله أعلم. صلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.